«Скоро Новый год» — сэтшӧм нима выставка оссис вежалун паныт. 332 быдкодь бытшӧм удж ӧтлаӧтісӧ кык интереснӧй номинация. Это «Коми-пермяцкий новогодний подарок с элементами народного творчества» и «Лучший рождественский рисунок». Участниккезлӧн география шогмис паськыт. Мастеритісӧ быдӧнныс, кинлӧ эз вӧв дыш. На выставке принимают участие все детские сады, школы нашего города. То есть от 5 лет, и даже самому старшему участнику 68 лет. Это участница из деревни Мижуева Кудымкарского района. Также участвует Ленинская санаторная школа, Юрла, село Юрла, Дом детского творчества и средняя школа села Юрла. Все желающие могут посетить нашу предновогоднюю выставку, получить эмоции, потому что целью нашей выставки является это создание праздничной атмосферы. Приходите, дорогие друзья, посмотрите нашу веселую новогоднюю выставку. Вот и осьтны виль годся выставка локтісӧ уна челядь. Кыкӧт и куимӧт номера школаэзісь велӧтчиссез асьныс участвуйтӧны. Сійӧн видзӧтны быдӧс бытшӧмсӧ локтісӧ ыджыт желаннёӧн. Татӧн эм мыйӧн дивуйтчыны. Не зря Новый год наступает. Тут показывают всякие предметы. Я люблю, когда мастерят, и всем это нравится. Тут вот картины есть, а там из всяких шариков, из картона, из этих. Ну, мне очень нравится. Очень красиво тут все. Я бы ходила сюда каждый день. Выставочнӧй залын мыччалӧмась уна быдкодя мастеритӧм лымбабаэз, зэв неӧткодь кӧзоккез и нельки пӧжалӧм сувениррез да композиция. Этна Дед Морозлӧн оленнес пӧжалӧмась тестоись. А бӧрьяс медбур уджжесӧ татісь жюри. Январь 12-ӧт лунӧ лоасӧ керӧмась итоггез. Победителлезӧс видзчисьӧны козиннэз. Ӧні выставка уджалӧ быд лун, и видзӧтны быдӧс Виль год кежӧ мастеритӧмсӧ вермасӧ учӧт и ыджыт гӧссез. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.